ሰላም ለኪ ማርያም እጐል፣ ሰላም ለኪ መጽንዒተ ኃይል፣ ሰላም ለኪ ቅብዐ ብርሃኑ ለገጽ፣ ሰላም ለኪ ስትየ ወይን ዘነፈርዓጽ፣ ሰላም ለኪ ሠርጐ ክብር ዐራዝ፣ ሰላም ለኪ ወመቅደስ ቤተ ትእዛዝ፣ ሰላም ለኪ ወመቅደስ ቤተ ትእዛዝ፣ ሰላም ለኪ ለአሣእንኪ ወርኅ፣ ሰላም ለኪ ወለአክሊልኪ ጎሐ ጽባሕ፣ ሰላም ለኪ ደመና ዝናም ንጽሕት፣ ሰላም ለኪ ዘይከውን ለቅድሳት፣ ሰላም ለኪ ደብረ መድኃኒቱ ለኖኅ፣ ሰላም ለኪ ዘአድኃንኪዮ እማየ አይኅ፣ ሰላም ለኪ ኀይመተ አብርሃም አብ፣ ሰላም ለኪ ዘኮንኪዮ ከመ ተድባብ፣ ሰላም ለኪ ቤዛዊተ ኵሉ ዓለም፣ ሰላም ለኪ ስብሐት በአርያም፣ ሰላም ለኪ ወለተ ኢያቄም ወሐና፣ ሰላም ለኪ ሥርጉት በቅድስና፣ ሰላም ለኪ ያስምዐኒ ቃለ ፍሥሐ ጊዜ እምሐዘን አስቆቁ፣ ሣህልኪ ይምጻእ እምሥራቁ፣ ሣህልኪ ይምጻእ እምሥራቁ ይላል። ለእሳተ ሐዘን እስከ ይቈርር ሞቁ፣ ማርያም ለኃጥእ ጽድቁ። ስብሐት ለከ አምላኪየ፣ አምላኪየ፣ ነጽረኒ ወትረ ወኢትኅድገኒ ዘልፈ። እስመ አንተ ትቤ እንዘ ትከሥት አፈ ትፈጽም ሕገ ዘተጽሕፈ። ስብሐት ለከ ጊዜ ትወፅእ ነፍስከ እስከ ይሰማዕ ኵለሄ ኦ ዘትቤ ኤሎሄ ኤሎሄ ኢየሱስ አምላከ ርኅራኄ። ስብሐት ለከ ከመ ታስትየነ ለነ ደመ ገቦከ ነባቤ እንተ አስተዩከ ሐሞተ ወከርቤ ጸማእኩ በጊዜ ትቤ። ስብሐት ለከ ድኅረ ሰለጥከ መዊተ በመልዕልተ ቅዱስ ጸልቦ እንዘ ኃጢአት ላዕሌከ አልቦ ኢየሱስ ርጉዘ ገቦ። ስብሐት ለከ ስታየ ጽሙኣን ይኩን ወዘያረስዕ ትካዘ ማይ ምስለ ደም ውሕዘ ገቦከ ጊዜ ተረግዘ። ስብሐት ለከ ኖላዊነ ኄር ወዐቃቢነ ጽኑዕ እንተ ሰቀሉከ መልዕልተ ምሥዋዕ ኢየሱስ ቤዛ አባግዕ። ስብሐት ለከ ተወከፍ ሊተ እግዚኦ ከመ ቍርባን ጥሉል፣ በበሱባኤ እንዘ እከፍል ዘአቅረብኩ ለከ ኍልቈ ኢዮቤል ስብሐታተ በዘአንሰ እክል። ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ነገሥተ ሰብዐቱ አብያት እለ በላዕክሙ ውሳጤ ኀይመት አሐደ ኅብስተ ትሥልስት። ስብሐት ለክሙ ድኅረ በላዕክሙ ላህመ በእንተ ፍቅረ ሰብእ ፍጹም ዘበኃይልክሙ ሐይወ ላህም ሥላሴ ክቡራነ ስም። ስብሐት ለክሙ ከመ ባሕር ስፉሕ ወከመ እሳት ጽዱል እለ አርአይክሙ ትሥልስተ አካል ሥላሴ ዕደወ ኃይል። ስብሐት ለክሙ ዘኢትቀሥፉ ወትረ ወኢትትመዐዑ ዘልፈ እንዘ ሰብእ ይገብር ኃጣውአ እልፈ በመጽሐፍ ከመ ተጽሕፈ። ስብሐት ለክሙ ድኅረ ልቡናሁ ፄወዎ ፍቅረ አሐቲ ብእሲት ለዘወፅአ ረድእ እምሃይማኖት ዘማሕረክምዎ በ20 ዕለት፣ መሐሩኒ ሥላሴ ነገሥት። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወፀወንነ።